Liebe Jecken, das Motto der diesjährigen Düsseldorfer Karnevalssession lautet: Düsseldorf scharf wie Mostert. Damit man auch im ganzen Land versteht, das heißt Düsseldorf scharf wie Senf. Und damit sind natürlich vor allem diese scharfen Büttenreden gemeint, die wir im Düsseldorfer Karneval haben. Und wir haben in Düsseldorf einen Mann, der macht das mit Perfektion, mit Bravour. Er macht es in Reimform. Und seit Jahren begeistert er sein Publikum. Und das wird er heute Abend auch machen. Ich wünsche gute Unterhaltung. Wir empfangen dat Fimmännche. Helau zusammen! Ja, Düsseldorf, das wird so gern das Klein-Paris genannt. Drum nahm der OB Geisel jetzt die Sache in die Hand. Und so, da startet 2017 dann bestimmt mit Eleganz bei uns hier auf der schönen Kö die große Tour de France. Ja, für diesen Coup, da nennt man ihn hier schon Napoleon. Vier Tage lang gehört die Stadt dann mit zur Grande Nation. Ja, das war schon mal so. Vor rund 200 Jahren wir dank des Bonaparte hier alle französisch waren. So wird es dann im nächsten Jahr vier Tage wieder sein, Petit Paris et Grand Paris, zusammen im Verein. Da wird es Zeit, dass wir uns langsam sprachlich mal anpassen und es in diesen Tagen dann französisch angehen lassen. Gemütlich gehst die Avenue du lang mit deinem Parapluie und suchst nach nem Amüsement in einem Bistro-Restaurant, bestellst Fromage de Brie, Perrier, un Vin, Croissant, Café au lait, herein kommt Femme fatale, c'est bon, avec un riesig grand Balkon. Verlierst Façon, muss auf Toilette, Aller-Retour zum Tête-à-Tête, un crêpe pour Mademoiselle Chopin, für dich Pernod et Dujardin. Conversation comme ci, comme ça, dann voulez-vous avec les moi? Bezahlst der ganze Schislamon aus Portemonnaie bei dem Garçon. Hotelfoyer, dann Beletage, Concierge, Portier trägt die Bagage und dann im Rouge-Etablissement liegst du bequem auf Chaiselongue. Sie zeigt dir gerne die Bretagne. Du zahlst dafür mit Grand Champagne. Sie sagt: Chérie, sei nicht malad, mach mich an, ich bin Salat. Dann hast du Ambrage mit die Strapse von Corsage. Fummelei, du kommst in Rage und dann kommt die Grand Blamage, fällt die Hose, sagt sie nett: Oh, Petit Four, nix lang Baguette. Ach, Leute, ja. Es war einmal, so starten Märchen, wie Hänsel, Gretel, dieses Pärchen, wie Aschenputtel und Frau Holle, die Betten schüttelt so wie Bolle, wie Froschkönig und Hans im Glück. Der Brüder Grimms Sammlungsgeschick verdanken wir gar diesen Schatz. Von Aschenbrödel bis zu diesem Fratz, das Rumpelstilzchen wohl sich nennt, ein böser Wicht, wenn man ihn kennt. Doch dann, da gab es, man sich freute, ein Sommermärchen, ach, ihr Leute. Es war das Märchen voll und ganz vom alten Kaiser, der hieß Franz, als Lichtgestalt bekannt er war und machte hier ne WM klar. Damit das Land dem Volk ergeben, ein Märchen sollte live erleben. Hat er, das ist nicht übertrieben, für 'n Zwanziger blind unterschrieben. Im Niersbach wollt er rein sich waschen, dafür, dass er gefüllt die Taschen von geilen Geiern, die die Welt nicht braucht. Das alles klingt nicht sehr erlaucht, und statt mit Waschung ihn begossen, da ist der Niersbach schnell verflossen. Blattern hat er, Platini. Doch der Franz ist ein Genie, sagt ganz einfach ohne Qual: Jo, mei Leit, jetzt schauen wir mal. I bin a Trottel, wie's so geht. Die andern warn's, denn i bin bleed. Und die Moral von der Geschicht: I überleb's, die andern nicht. Ich schau ja auch gern mal nach Köln, ihr Leute. Ja? Aber da muss man sich doch fragen, was muss denn diese Stadt am Rhein wohl alles noch ertragen? Erst fällt's Archiv, dann der OB, ein Schwengel aus der Glocke. Die U-Bahn geht nicht recht voran, erstickt in einer Mocke. Die Brücken platt, das Bier Pipi, es scheint sie nicht zu jucken. Schlussendlich können die nicht mal 'nen Wahlzettel richtig drucken. Doch schnell zurück zum Bier, ihr Leut. Ein Richter sprach mit Recht: Wird auch das Alt in Köln gebraut, so bleibt es dennoch echt, ein Düsseldorfer Altbier. Draus folgt halt für die Massen: Alt wird nie Kölsch, doch Kölsch wird alt, du musst es nur lang genug stehen lassen. Ja, das Leben ist schon mal ungerecht und eine Qual. Manchmal ist es wunderbar dir aufgestellt. Kneift es hier und da dann halt, pfeif darauf und trink en Alt. Denn das ist das beste Tröpfchen von der Welt. Drum pfeif auf Kölsch und trink lieber ein Alt. Pfeif auf Kölsch und trink lieber ein Alt. Alt schmeckt immer frisch, kommt es auf den Tisch. Kölsch dagegen sieht aus wie Urin. In der Farbe wirklich blass, serviert im Reagenzenglas, kommt das Ganze dann geschmacklich auch so hin. Drum pfeif auf Kölsch und trink lieber ein Alt. Pfeif auf Kölsch und trink lieber ein Alt. Altbier ist bekömmlich schlicht, scheiß auf irgendein Gericht. Ja, es ist bekömmlich wie dein täglich Brot. Und es passt auf jeden Tisch, zu Fleisch, Gemüse und auch Fisch. Und es schmeckt auch ohne alles, ohne Not. Drum pfeif auf Kölsch und trink lieber ein Alt. Pfeif auf Kölsch und trink lieber ein Alt. Altbier passt dem Trend sich an, ja, es ist sogar vegan. Was in Kölsch ist, das weiß keiner so gewiss. Darum trink doch lieber Alt, bis zum letzten Tage halt, weil auch der letzte Schluck noch immer lecker ist. Und jetzt alle: Pfeif auf Kölsch und trink lieber ein Alt. Pfeif auf Kölsch und trink lieber ein Alt. Nochmal, ja, pfeif auf Kölsch und trink lieber ein Alt. Ja, das war's dann von mir. Ich muss wieder gehen. Ich sag dann hier mal brav auf Wiedersehen. Gar manches hätt man noch zu sagen, zu kritisieren, hinterfragen. Doch ich denke mir, es reicht für heut. Ich hoff, ihr hattet heut die Freud, die die Narren bringt zum Lachen. Dann könnt ich hier 'nen Schlussstrich machen mit dem Resümee, ihr Lütt: Et es, wie et es, weil et kütt, wie et kütt. Doch ham davor wir keine Bange, denn et hät jo noch immer, immer jot jejange. Helau! Ecken, dat Fimmännche, Jürgen Hilger-Höltgen. Wir bedanken uns beim Fimmännche, beim Jürgen, mit dreimal Düsseldorf.